In embrouye, une dissension. Qué-n embrouye, mès djins ! Quelle dissension, mes gens ! In amûsemint, une distraction. Qué-n amûsemint dins ç' cabarèt-là ! Quelle distraction dans ce café-là ! In doneû, un donneur. In doneû di liârds, un donneur d'argent. Dèl mache, de la salade de blé. Dj'é préparè dèl mache. J'ai préparé de la salade de blé. Dès pwès d' suke, des dragées. Dj'é ach'té dès pwès d' suke. J'ai acheté des dragées. In r'djèt, un drageon. Gn-a branmint d' r'djèts au rôsî. Il y a beaucoup de drageons au rosier. In drapia, un drapeau. Èl drapia walon, le drapeau wallon. In linçoû, un drap de lit. I faut candjî lès linçoûs. Il faut changer les draps de lit. Ène drèsse, un dressoir. Èl tchat èst su l' drèsse. Le chat est sur le dressoir. In drwèt, un droit. I faut roter drwèt. Il faut marcher droit.